क्या कही गुरुदेव ने कि हाड़ बड़ा हरि भजन करो और द्रव्य बड़ा कछु देव। अरे अकल बड़ी उपकार करो और जीवन का फल लो। अगर मनक कहीं मोटो हो गयो, अगर उनके अंदर ज्ञान कोनी तो ढोर के समान है। गुरु महाराज ने कही। अगर मन इंसान चाहे किसी बात का पति बन हो, अगर किसी गरीब का सहाय नहीं किया, उपकार नहीं किया, तो भी अकारथ है। इसलिए कहा है, हाड़ बड़ा हरि भजन करो और द्रव्य बड़ा कछु देव। अरे अकल बड़ी उपकार करो और जीवन का फल लो। तो अपने मनक जमारा में आया हाँ, तो गुरु महाराज का शरण में जाओ और अच्छा काम करो, अच्छी बात करो, अच्छा बैठो, अच्छा उठो और गुरु महाराज का आशीर्वाद हो रहा हो, चाहे आज किसी का हो। इसलिए कहा है, गुरु दीपक चंद्रमा गुरु दीपक चंद्रमा सेवक नित को। हाथ पैर निकट रहूं, गुरु चरणन दीनो। ओ धीरे आदि में गुरु चरणन दीनो। तो इस काया के मामले की बात है। अगर इस काया को, ये मनुष तन पाकर अगर इसको अकारथ खो दी तो वो भी गलत है। यो मनक जमारा का मोर्चा पे नहीं आवे, ये तो एक बार है। अगर हमने अच्छी कर ली तो लोग अच्छा कहेगा। इधर मरना के बाद में जो कहेगा लोग, क्या तुम निकल गए लापर, या लापर निकलवा दे क्या नहीं था? इसलिए कहा है ये भजन के माध्यम से कि सुन सुन ये म्हारी काया रंगीली, कुसंगत में जाओ मती और ये आत्मा के दाग लगाओ मती। इसलिए कहा है, अरे हीरा देती, हीरा देती, कौन लोग नहीं करेंगे तो क्यों करेंगे? इसलिए कहा है, ओ प्यारा राजा हीरा भरे। और ये पिए खाया, अरे कोयल बेटी। पर लोग नहीं करे हमें बुरे नहीं मारे। और हमें तो मन पड़े जो जाके ये दरवाजे नहीं निकाले, और जो मन पड़े जो झूले। अगर हमें जो बोलेगा अपन, तो अपन तो निकाल दो। इसलिए कहा है, देखे, यहाँ काया, खाली कोयल बरनी।